Хәлыбзиақәа, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Академиа». Ҳазҭалаз 2019-тәи ашықәс азы ари раԥхьатәи дырраҭароуп. Ишәгәаласыршәоит, ҳапрограммақәа рҿы ишышәзеиҭаҳҳәало ҳҵарауаа раартрақәеи ҳаинститутқәа имҩаԥырго аусурақәеи ртәы. Есымза знык адырраҭара «Академиа» аефир аҿы иҟалоит, ашықәс иалагӡаны зынӡа 12 дырраҭара азырхиахоит. Уахатәи ҳдырраҭара ҳалагоит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа иҟанаҵо алаҳәарақәа рыла. Ҳазҭоу ашықәс мшаԥымза алагамҭаз имҩаԥгахоит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа аҟны алахәыла иашақәеи алахәыла акорреспондентцәеи ралхра. Аҭыԥқәа еихшоуп аҭҵаарадырра анаҩстәи аҟәшақәа рыла. Хәҭыԥк Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа алахәыла иашақәа рзы, ԥшьҭыԥк агуманитартә ҭҵаарадыррақәа рыла, ҭыԥк аԥсабаратә ҭҵаарадыррақәа рыла, хҭыԥк Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа алахәыла акорреспондентцәа рзы, ҩ-ҭыԥк агуманитартә ҭҵаарадыррақәа рыла, ҭыԥк аԥсабаратә ҭҵаарадыррақәа рыла. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа алахәыла иашақәеи алахәыла акорреспондентцәеи ркандидатурақәа ықәыргылара азин рымоуп аинститутқәа рҵарауаа рхеилакқәеи рыҭҵаарадырра техникатә хеилакқәеи. Егьырҭ аҳәынҭқарратә ҭҵаарадырратә усбарҭақәа, иреиҳау аҵареиурҭақәа рҵарауаа рхеилакқәеи. Иара убас Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа алахәыла иашақәа, дара зҵазкуа аҟәшақәа рыла. Изықәныҟәатәу аԥҟарақәа Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа асаит аҟны еилышәкаарц шәылшоит, уи аҭыӡҭыԥ уажәы шәара шәекранқәа рҿы ижәбоит. Анаҩстәи ажәабжь. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа апрезидиум иаднакылаз аӡбамҭа ала аҵарауаа аҿарацәа 40 шықәса ирҭымсыц, 2018 шықәса рзы иҭыҵыз аԥсышәала иҩу рыҭҵаарадырратә усумҭақәа апремиа ранашьаразы аицлабра аартуп. Уахь иқәыргылазар ҟалоит амонографиақәа, астатиақәа реизга, хазы игоу астатиақәа. Уи азы азин рымоуп Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа, иара убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Аицлабра аҽалархәразы ажәалагала иацҵатәуп анаҩстәи адокументқәа: аусумҭақәа ықәзыргыло рҟынтә арзаҳал, аԥкаанҵа агәылҩа, автор иҟазшьарба, насгьы ихаҭара зыршаҳаҭуа Аԥсны аҳәынҭқарра атәылауаҩра ахкьыԥхьла, аусумҭа ахаҭеи аелектронтә версиеи. Аицлабрахь адокументқәа рыдыркылоит ҳазҭоу ашықәс жәабран 28-нӡа. Анаҩс аҳамҭақәа ранашьара мҩаԥгахоит ажьҭаарамза 30 рзы. Иаиааиз хҩык авторцәа дасу иранашьахоит 50 нызқь мааҭ аԥаратә ҳамҭа. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа иҟанаҵаз аӡбамҭала, ажьырныҳәа 25, 2012 шықәса рзы иҿыцны иаартын аекологиа аинститут. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны аинститут иалшеит аиҿкааратә усқәа рымҩаԥгара. Уи зыбзоуроугьы уаҟа аус зуа аԥышәа ҳарак змоу аҵарауаа роуп. Аекологиа аинститут анапхгара азиуеит абиологиатә наукақәа ркандидат, адоцент Роман Саид-иԥа Дбар. Аинститут ахықәкы хадақәа ируакуп ҳаамҭазы аекологиаҿы имҩаԥысуа аиҭакрақәа зыхҟьо аилкаареи аҭҵаарақәеи рымҩаԥгара. Аекологиа ашәарҭара апроблема акыр ихаданы иқәгылоуп, иазгәаҭатәуп аинститут ахырхарҭа хадақәа ишреиуоу Аԥсны аԥсабара ахьчареи уи ииашаны ахархәареи. Иахьатәи ҳдырраҭара далахәуп аекологиа аинститут аусзуҩы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адоцент Асида Ахсалба. 2012 шықәса, ианвар мза 25 рзы Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа ақәҵарала иаԥҵан аекологиа аинститут, иаҳҳәар ҟалоит иҿыцны ҳәа. Зегь раԥхьаӡагьы иргыланы аинститут аԥҵара хықәкыс иамаз, насгьы ҳаамҭазы иара алшарақәас иамоу. Ишазгәашәҭаз еиԥш, 2012 шықәсазы иаԥҵан академиа ақәҵарала аартра иҿыцу аинститут, аекологиатә институт ҳәа ҳзышьҭоу иахьа, ақәҿиарала, нас егьырҭ аинститутқәагьы имаҷӡам, хырхарҭа рацәала аус руеит иахьа. Ижәдыруеит, апроблемақәа рацәаӡаны иҳамоуп, аекономикатә проблемақәа, иара азинҵаара проблемақәагьы рацәоуп, аха убырҭ ирываргыланы иахьа аекологиатә проблемақәа Аԥсны иадҳәало ирацәоуп. Иаҳҳәозар, иара еиҳараӡак аартра абри аинститут иамаз ҵаҵӷәыс аекологиатә проблемақәа раҳасаброуп. Нас иара ахаҭа амаҭәар аекологиа еиднаҳәалоит еиуеиԥшым амаҭәарқәа. Еиҳараӡак уи афизика, аматематика, ахимиа. Убри азы ари аекологиатә проблемақәа раҳасабраҿы даараӡа зԥышәа ҳараку специалиступ Роман Саид-иԥа. Убри, нас, иаԥшьгарала, иара академиа аиҳабыра раԥшьгарала иаатын ари аинститут. Иахьа қәҿиарала аус ауеит ҳәа сгәы иаанагоит ари аинститут, избан акәзар ара аус руеит зԥышәа ҳараку аспециалистцәа. Иашоуп, имаҷуп хыԥхьаӡарала, аха ирылшо маҷӡам иахьа. Убри азы иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо амаругақәа, аибыҭақәа реизгара ҳаҿуп, алабораториа ишахәҭоу еиԥш аиқәыршәара ҳаҿуп. Уи, нас, быжьшықәса ҵуеит ари аинститут аус ауеижьҭеи. Иааҳарԥшыз анаукала еиуеиԥшым апроблемақәа раҳасабраҿы ахқәа маҷӡам. Иаҳҳәозар, ари аинститут аҿы еиуеиԥшым хырхарҭала аус адаҳулоит, аҳауатә аиҭакрақәа имҩаԥысуа. Иара убасгьы ара имҩаԥыргоит специалистцәа ахадацәа амшын иадҳәалоу азҵаарақәа. Иара убасгьы алабораториа иҟоу акомитет, аекологиатә комитет аҿы специалистцәа ҳхы иархәаны иахьа иҳамоуп аҭагылазаашьа, абар, 12 шықәса рыҩныҵҟа имҩаԥаҳгоит аҭҵаарақәа ахимиатә аилазаашьа. Быжьшықәса, нас, шәаргьы ишышәҳәаз еиԥш, аинститут аус ауеит. Иарбан ҭҵаарақәоу шәара иалышәкаарц ишәылшо, иаҳа имҩаԥыжәгаз абри аамҭа иалагӡаны? Еиҳараӡак иазгәасҭар сҭахуп ихадоу аҳауа иадҳәалоу азҵаарақәа. Ари жәларбжьаратәи апроблемоуп, аха ҳара ҳаспециалистцәа имҩаԥыргаз, нас, имҩаԥаҳго иахьа ҳаҭҵаарақәа убырҭ егьырҭ ҳҩызцәа, Урыстәыла иҟоу специалистцәа, иара Урыстәыла анҭыҵ иҟоу специалистцәа иахьа ирыдыркылоит ҳара ҳазгәаҭарақәа. Убри хырхарҭа хадоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Нас ақыҭанхамҩа иадҳәалоу апроблемақәа, абри аҳауатә еиҭакрақәа иҟалаз акырӡа ԥырхага рынаҭеит. Ижәдыруеит, иахьа ҿыц иалагало аԥсабара еиуеиԥшым ахәаҷамаҷақәа рцәырҵра Аԥсныгьы иаабоит, даараӡа ԥырхага рырҭоит ашәаԥыџьаԥ. Амшын азҵаарақәагьы акырӡа аҳасабра зуп, еиҳараӡак амшын аӡаԥхара ашьҭыҵра аартуп ҳаспециалистцәа рыла. Уи, ҳәара аҭахума, иара аҳауагьы, нас, арҭ еиҿыбаануп, ҳара ҳаҭҵаарақәа шымҩаԥааго азыҳәан ҳеимадоуп, ҳәара аҭахума, амшын ҭызҵаауа аспециалистцәеи ҳара аҳауа ҭызҵаауа аспециалистцәеи. Иара убасгьы Пицунда аҿацәаҿы иҟоу, ижәдыруеит апроблема абри аӡхыҵрақәа, нас, 2013 шықәса инаркны проблема хаданы иқәгылоуп Аԥсны азы, уа инхо ауаа акырӡа апроблемақәа рызцәырнагоит. Иуникалтәу аӡбарақәа рхырхарҭала иахьа Роман Саид-иԥа инапхгарала абри азҵаарагьы рнапы алакуп аӡбара. Сгәы иаанагоит, иааиуа ашықәсқәа рзы ари апроблемагьы ҳасабтәхоит ҳа. Лассы-лассы иҳаҳауа ҳалагеит, нас, уи ҳтәылаҿ мацара акәӡам, адунеи зегьы ахьынӡанаӡааӡо. Ҳара ҳтәылаҿ иарбан хырхарҭоу иаҳҳәап, аекологиатә шәарҭа рацуп ҳәа ҳҳәарц иҳалшо, ус еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоума? Еиҳараӡак проблема хаданы иаабо ҳара ари ицәырҵыз ахәаҷамаҷақәа ирызку азҵаара ҳасаброуп. Ари адунеи зегьы ахьынӡанаӡааӡо ирымоу аԥышәа ҳхы иархәаны, ҳаҩныҵҟатә специалистцәа ирымоу рԥышәа рхы иархәаны аҳасабра азҵаара шьҭыхуп. Ари азҵаара иахьа-уаҵәы уи иӡбахә азҵаарахаӡом, избанзар, иара ҳауа иаҵоу аԥхарра акырӡа иаҳԥырхагоуп абри азҵаара аӡбаразы. Ицәырҵуеит иҵегь иҿыцу ахәаҷамаҷақәа. Урҭ рзы, нас, ахимиатә елементқәа аԥшааны убырҭ, нас, рхыԥхьаӡара маҷхартә азы, азҵаарақәа раҳасабразы ари хәҷык аамҭа аҭахуп. Аҩбатәи апроблема ари агәамсам. Ижәдыруеит, иахьа иҳасабӡам ари азҵаара, иҟаӡам азауад ари изырмаҷу ахыԥхьаӡарала. Аекологиа иадҳәалоу азҵаарақәа зҳасабу аспециалистцәа намгакәа иахьа еиуеиԥшым аргыларақәа имҩаԥырго, амшын аԥшаҳәаҿы аобиектқәа ихаргало иахьа, абригьы даара гха дууп. Иарбан проблемақәоу ишәызцәырҵуа абри аҭҵаарақәа анымҩаԥыжәго? Еиҳаракгьы урҭ зыдҳәалоу дара? Аибашьра акырӡа иаҳԥырхагахеит, ижәдыруеит. Аекономика Аԥсны ашьҭыҵра иаҿуп, аха нас абри аҭҵаарадырра аганахьала абра иаҵшьны изгәасҭар сҭахуп, Рауль Џьумка-иԥа инапхгарала агрант система аартын Анцәа иҟынтә, уи Урыстәыла ишыжәдыруа еиԥш иаартуижьҭеи акрааҵуеит, убырҭ ирҿыбаан иахьа иаартын, хышықәса рыҩныҵҟа имҩаԥаҳгон, ҳара абри хыхь еиқәысԥхьаӡаз ахырхарҭақәа рыла абри агрант система иадҳәаланы ауафахәы азоушьҭын. Иашоуп, нас, ишаҳҭаху ари ауафахәы ҳмоузаргьы, нас, уа проблемақәак ыҟан, аха проблема ахьыҟам ыҟаӡам, иахьа аԥсҭазаараҿы ус иҟалеит, нас, иахьатәи ҳаамҭазы, аха исҳәар сылшоит, акырӡа иҳанаҭеит аҭагылазаашьа иахьатәи аамҭа иақәшәо аибыҭақәа раахәара. Иахьа иҳамоуп аҳауатә зҵаара азыҳәан автоматикатә станциа. Акырӡа ҳус армариеит, иара уафахәы иҳауаз ала иахьа иааҳхәеит автоматикатә станциа, Риҵа аӡиаҿы азыҳәан уа иқәҳаргылеит, иара убасгьы Афон Ҿыц ҳаԥаҿы иқәгылоуп абри автоматикатә станциа. Нас ҳаԥхьаҟа иҵегьы ҩ-станциак ақәыргылара ҳгәы иҭоуп Тҟәарчал ақалақь, Гал ақалақь. Убри азы иара астанциа кырӡа уаҩы дарманшәалоит, иара арежим убыс иҟоуп, сааҭк ала имҩаԥысуа апроцессқәа унарбоит. Акадртә азҵаарақәа ртәы ҳҳәозар, шәабанӡа еиқәшәо? Иахьа аинститут аҿы аус руеит ҩыџьа адокторцәа, быжьҩык акандидатцәа, хәҩык амагистрцәа. Иара убасгьы аус руеит лаборантцәа раҳасабала, техникцәа раҳасабала ҳара ҳаушьҭымҭацәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы, нас ари аинститут аҿы аус зуаз, зегь ҳнапы алакуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿар рааӡара. Ҳәара аҭахума, уа, нас, згәырҵҟәыл бзиоу, аҵара бзианы изҵо, нас, астудентцәа алкааны абри ҳаинститут иадҳаԥхьалоит, раԥхьаҟа, нас, ирзыԥшуп аспирантура. Убырҭ рԥышәа аизҳаразы ари аинститутгьы иҟанаҵо маҷӡам. Ҳаицәажәара хҳаркәшоит, нас, аҵыхәтәаны ашықәс ҿыц ҳҭалеит, хымԥада, шәаргьы шәымазар акәхап планқәак заа иарбаны, зегь раԥхьаӡагьы шәнапы злашәкуа, шәызлаго иарбан усқәоу? Зегь раԥхьаӡа ҳнапы злаҳкуа ҳаҭҵаарақәа имҩаԥаҳго рацҵароуп, ҳԥышәа иҵегь аизырҳара, аашьарак ҟамҵакәа, аԥышәа ду змоу иахьа ҳаспециалистцәа рдыррақәа ҳхы иархәаны, ҳаԥсны аизҳара азыҳәан, хмеигӡара ҟамҵакәан, ҳҭҵаарақәа мҩаԥаҳгароуп. Гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит ҳазҭалаз ашықәс ҿыц Аԥсны жәлар, имаҷхааит аекологиатә проблемақәа, иӡбахааит иахьа иҳамоу проблемақәа, агәабзиара, агәамч, аманшәалара, аизҟьа-зыӷьара ҳаманы Анцәа ҳҟаиҵааит зегьы. Ақалақь аҿы аҭыԥ ԥшӡарақәа иреиуоу хыԥхьаӡара рацәала ауаа зҭаауа ируакуп Аҟәатәи аботаникатә баҳча. Араҟа ирызҳауеит зыхкқәа рацәоу, егьырҭ аҳәаанырцәтәи атәылақәа рҿы иуԥымло аҵиаақәа. Аботаникатә институт аҿы имҩаԥыргоит анаукатә ҭҵаарақәа. Урҭ хықәкыс ирымоуп аҵиаақәа араатәи аҳауа иахьынӡанаало аилкаара. Ҳкорреспондент Асмаҭ Гәыниаԥҳа аботаникатә баҳча даҭааит, иазлырхиаз анҵамҭа шәыдаагалоит. 1840 шықәсазы раԥхьаӡа акәны иаартын Аҟәатәи аботаникатә баҳча. Араҟа еизгоуп хкы рацәала адунеи акәакьқәа зегьы рҟынтәи аҵиаахкқәа. Урҭ зегьы иуникалтәуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аҟәатәи аботаникатә баҳча аҳәаанырцәтәи абаҳчақәа аус рыцыруеит, аимадарақәа рыбжьоуп, имҩаԥыргоит еиуеиԥшым аҭҵаарақәа. Иара убасгьы ҳтәылаҿы изызҳауа аҵиаахкқәа рацәоуп, еиҳараӡагь Аԥснытәи ашьхақәа рҟны. Урҭ рҭҵааразы арахь иаауеит атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи аҵарауаа. Жәаатәи ашықәса иаҳҭан аҵара нагақәа. Апрофессор Венгриантә, нас Американтә. Урҭ, абри Венгриантә иааз, ҳакадемик Сергеи Михаил-иԥа Бебиа аибадырра рыбжьан. Нас аҳәара ҟарҵеит, иҟалозар, аекспедициа ҟаҳҵар ҳҭахуп, шәышьхақәа ҳшәыдышәкыл ҳәа. Ну, ҳарҭ иҳадаҳкылт, ҩымчыбжьа иҟан. Быжьҩык ыҟан рделегациа. Ҳашьхақәа ҭырҵааит, даараӡа ирацәаны ажәлақәа ргеит, нас ҳдендропарк рбеит, ҳара ҳботаникатә баҳча иаҭааит, даара иеигәырӷьеит, иџьаршьеит, ну, шәара шәазхәыц, урҭ дара адунеи иакәшахьеит, абарҭ ҳара ҳҵиаақәа иуникалтәуп ҳәа иԥхьаӡоит, ҳашьхақәа реиҵагьы уи зынӡа ихнахит. Аԥснытәи аԥсабара аԥшӡара иаднаԥхьалоит имаҷымкәа Европа атәылақәа рҟынтәи еицырдыруа аҵарауаа. Урҭ ара рыбла ала ирбо ахә ҳаракны иршьоит. Избанзар, ҳтәылаҿы изызҳауа аҵиаақәа аԥсабарала Анцәа иишаз ауп. Аҵарауаа абра ианаалакгьы, атәым ҳәынҭқарраҿынтә иџьашьаны аҩныҟа ацара ргәамԥхо убас иҟоуп. Великобританиантә иаҳзааит аҵыԥхцәа, Австралиантә. Урҭ апрофессорцәа Австралиантәи иааз Сиднеи 22 нызқьҩык астудентцәа аҵара ахырҵо профессорс дыҟоуп. Ара ҳара ҳҿы аҭыԥ ԥшӡақәа даҭааит, аҵиаақәа зегьы илбеит, лгәы хнахит. Насгьы дара даара гәыԥхарала ирыдыркылт абри ҳарҭ аԥсуаа, нас ианакәызаалакгьы аҵиаа ҳахӡыӡаауан. Абри ҳашьха, ҳабнагьы ахылаԥшра иамоу гәахәарыла ирыдыркылт, ихьчоуп ҳәа ирыԥхьаӡон. Иазгәаҭатәуп ҳара ҳҵарауаагьы изныкымкәа рхы шаладырхәхьоу Англиа, Венгриа уҳәа реиԥш иҟоу атәылақәа рҟны имҩаԥысуа аконференциақәа. Иҳаҩсыз ашықәс дазааҭгыло аботаникатә баҳча аиҳабы Едуард Гәбаз иазгәеиҭеит аботаникатә ҭҵаарадырра аганахьала имаҷымкәа аконференциақәа ишрылахәыз. Урыстәыла имҩаԥысуан аботаникцәа рсъезд, уи хәышықәса рыла зныкоуп имҩаԥысуа. Уа алахәралагьы даара иуадаҩуп. Алыхәҭа икылырхуеит астатиақәа. Ҳарҭ ҳҿынтә хәҩык иалахәын. Нацшьны исҳәар сҭахуп, ҵыԥх Белоруссиа имҩаԥысуан ахәбатәи жәларбжьаратәи аконференциа. Минскынтә, нас Беловежская пуща ҳәа иҟоуп, уа ҳаргеит, уи абри Польшеи Белоруссиеи рҳәааҿоуп. Убра акы аныҟоу ҳарҭ есымша ҳаладырхәуеит. Сара директорк иаҳасабала саладырхәит оргкомитет, уи даараӡа пату ақәуп. Уа иалахәын Американтә, Сербиантә, оргкомитет. Исҳәарц исҭахуп, ҳара ҳҳәынҭқарра хәыҷуп, аха абри ҳҵарауаа ихықәгылоу аконференциа рҿоума, асъездқәа рҿоума, даара иазыӡырҩуеит. Нас ҳусумҭақәа ибзианы ахә ршьоит. Аԥсны ирызҳауеит хәы змаӡам, даҽа тәылак аҿы иуԥымло аҵиаахкқәа. Иахьа урҭ рыхьчаразы иазгәаҭоуп дара зныло ашәҟәы ҟаԥшь аҭыжьра. Аибашьра нҵәеижьҭеи 25 шықәса шьҭа инҵәеит. Иахьа уажәраанӡа ашәҟәы ҟаԥшь ҭыжьны иҳамаӡам. Ашәҟәы ҟаԥшь аҵиаақәа ирызкны. Атәым ҳәынҭқарраҿынтә ауаа анаауа иҵаауеит убри ашәҟәы ҟаԥшь, значит, шәымама ҳәа. Анцәа иџьшьахаратә уажәшьҭа иара хыркәшоуп. Аҟәыршь маҷымкәа иаҭахуп, уигьы ара Аԥсны аҭыжьра алшаӡом, избанзар уа ԥштәы сахьаҭатәуп, Москва, аԥара маҷымкәа иаҭахуп. Уигьы сгәы иаанагоит аиҳабыра ҳацхраап ҳәа, убри даара иус дууп ҳәа исыԥхьаӡоит, ашәҟәы ҟаԥшь аныҟала, иуникалтә ҵиаақәа уа иахьчатәуп ҳәа ианылоит, афотосахьагьы, нас иара иазкны аҭоурых маҷк. Аԥснытәи аботаникатә баҳча Кавказ мацара акәымкәа, Европа зегьы аҟны даара ижәытәӡатәиу абаҳчақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Иахьазы ҳҵарауаа ирылшо зегьы ҟарҵоит ҳтәылаҿ изызҳауа аҵиаақәа ԥырхага рмоурц. Ҳарҭ ауааԥсырагьы ҳахьчалароуп Анцәа иҳаҭәеишьаз адгьыл. Ҳмилаҭ жәытәнатә аахыс имҩаԥыргон еиуеиԥшым аныҳәарақәа. Убас еиԥш, ижәытәӡатәиу Агныҳәара ҳәа изышьҭоу Амԥараа рныҳәара атәы шәзеиҭаҳҳәеит ҳдырраҭарақәа руак аҿы. Ҳтелехәаԥшцәа иҟарҵаз аҳәарала, уахатәи ҳдырраҭараҿы ҩаԥхьа ишәыдаагалоит. Аамҭала Амԥараа рыжәлантә Ариаԥшь ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥан инхон. Уи заҟа шықәса ҵуа еилкаам, 200, 300, 400 шықәса раԥхьа акәзаргьы ҟалоит. Изларҳәо ала, есышықәса Амԥараа рҟны еиҳа иԥшӡаз аҭыԥҳа амшын лҽалҭо далагеит. Уи иазалхыз аамҭа анааилак, аӡӷаб дахьцо уаҩԥсы изымдырӡо, днеины аҟәараҟны длатәон. Убас анаҩстәи аҭыԥҳа лаамҭа анааи, лашьа уи дацәихьчарц иӡбеит. Иаҳәшьа длыцны аҟәарахьы дцон. Аамҭа цон, аиашьа иаҳәшьа лшьамхы ихы нықәиҵан, дамхацәеит. Ацәқәырԥа ааиуа ианалага, илызнымкылаз лылаӷырӡ лашьа иӡамҩа инықәҭәеит. Дааԥшит. Даимҭеит, лыԥсы нирхеит. Уи нахыс уаҳа аӡәгьы дамгеит амшын, аха убри аахыс Амԥараа имҩаԥыргоит аныҳәара. Абас иҟоуп Агныха аҭоурых. Амԥараа рныҳәара дара ажәлантә, нас, ахаҭарнакцәа ишырҳәо ала, дара жәытәла иахьҭыҵыз аҭыԥ Ариаԥшь ҳәа хьӡыс иамоуп, уброуп, амшын иаԥнуп иара агаҿаҟны, убри амшын агаҿаҟны имҩаԥыргоит иара аныҳәара хадагьы. Убри аҟынтә иоуп иара ахьӡгьы, абри Агныҳәа ҳәа ахьӡ ахьынтәаауагьы, абри агаҿа, амшын агаҿа иахьаԥну аҟынтәигьы. Абҵарамза раԥхьатәи асабшеи амҽышеи рзы Амԥараа рҽеидкыланы ҭӡы-ҭӡыла зны аӡәы инаидҵон, зны даҽаӡәы рхы иақәныҳәоит. Зынӡа 57 ҭӡы рҟынӡа иҟоуп дара. Сынтәа аныҳәара мҩаԥган Елызбар Амԥар иҩнаҭаҿы, Лӡаа ақыҭан. Ари ажәлантә рныҳәара амҩаԥгашьа ахатә ҷыдарақәа амоуп. Аныҳәарагьы ҩ-ҵакыкны ишоуп. Акы, асабша аҽны, дара ишырҳәо ала, чгахьоуп ҳәоуп ирҳәо. Чгахьала имҩаԥыргоит абри аӡӷабцәа ахьагоз азыҳәаны. Уаҟа, нас, аишәаҿы иқәдыргыло абри ачгахьа иатәу ачыс мацара, амгьал, нас, аҟәыд, ашә, арҵәы, абри ачгахьа иатәу мацара, ахаа-мыхаа ҳәа акгьы ҟарҵаӡом. Ашьтәа адырҩаҽны, нас, дара ирықәырҵеит абри ақыжә, хәыц еиқәаҵәа злам ақыжә ршьуа ҳәа. Амра ҭашәаанӡа Амԥараа рҭацацәа зегьы ааизаны дасу иҭӡаҟынтәи аныҳәатә ча амгьал иаларҵо рыхәҭаақәа рыманы иаауеит. Ихадароу аныҳәатә чыс абри амгьалоуп. Уи метрак аҭбаареи ҩ-метрак ауреи аманы ирӡуеит. Аныҳәа чыс аҿы иаларҵо уа иааргоит ахш, аҟәыд, аҟаб ааргоит, абри ачгахьа иатәқәоу роуп рызегьы иаҟарҵо. Иара, нас, уажәы иаҳҳәап, ажәытәан амгьал анырӡуаз ахәаӡи ашыӡи ахаз рымацара рыла ҟарҵон ҳәоуп дара аҳәса аиҳабацәагьы ишеиҭарҳәо. Уажәы, сынтәа иҟарҵоз аҿы, нас, шьҭа сынтәа мацара акәӡам, акыр ҵуазар акәхап ус иааиуашьҭеи, уажәшьҭа ашыӡи ахәаӡи ахьыҟам аҟынтәи, нас, ахархәара ахьамам аҟынтәи ачашылеи ашылеи рылоуп ишаҟарҵо иаҳҳәап. Ашә ахшыла иркәаҳауеит, хшыла мацара иҟарҵоит, аџьыкхыш, егьи уҳәа, нас ашә агәыларҵоит. Амгьал ахьыркәаҳауагьы хадароуп, дасу аҭацацәа, нас аиҳабацәа роуп иҟазҵо, аха уеизгьы-уеизгьы дара, нас, рнапы наларшьыроуп. Аԥҳәысеиба дныҳәа-ныԥхьаны амажәа аашьҭыхны аихатәы дырган ду инанылҵоит, аиҵбацәа налыцрыхырааны. Раԥхьа ианырҵоит заа иааргахьаз иӡәӡәаны иҟоу алабаз ҳәа изышьҭоу абӷьы еизыхәхәақәа. Аҭацацәа рызегь дасу бӷьык-бӷьык наган инақәырҵоит. Анаҩс амажәа еиҵыхны инанҵаны ахыхь ашә аӡа иԥыҟҟаны ҽыҭ-ҽыҭла идырхиахьаз нақәырҵоит. Уи ахыхь дырҩегьых амажәа ақәҵаны алабаз абыӷьқәа рыла инхырҩоит. Абри амгьал аӡра уаха шаанӡа аҷкәынцәа, аҿарацәа ушьҭа аҷкәынцәа иадтәалоуп уа, ирҷаԥшьоит, алаф рҳәоит, нас иччо, ихәмаруа иадтәалоуп. Иара иҟамлозеи, иаҳҳәап, инахкааны, шьҭа лара, нас, аԥсшьара ицаргьы ауан. Аха ара ихадароуп, иара ахала абри ачыс аныҳәара атәы ахала иаанмыжьӡакәа уа иахьадтәало. Иаҳҳәап, иара ишадтәалогьы аӡә дааир, нас, дымҩасҩума, ҽаӡәума, аӡә дырзааиргьы, нас, изакәу шәызҿу егьи ҳәа дҵааргьы аӡбахә рҳәаӡом. Ахьӡ рҳәаргьы ҟалаӡом. Амҽыша шарԥазӡа аныҳәаҩ Валиа Кәамԥар дныҳәа-ныԥхьо аныҳәара ахьымҩаԥырго аҩнаҭа ашҭа дҭалоит. Аҷкәынцәа быцала ишышнеиҟарҵахьаз уажәшьҭа иҵхьоу амгьал зқәырҵо ахь инеиргоит. Ажәытә абри амгьал убас ишьҭыхны шьапыла ари аԥшьынӡа иргон. Араҟа ихадароу иара абас ишьҭыхны шьапыла ԥыҭк иугароуп, уажәытәла иара аныҳәара аҭыԥ аҟынӡа инаргон шьапыла. Ихароуп ԥыҭк, амҩа бжьоуп азыҳәаны, хәҷык инаскьарган шьапыла ирыманы инеиуеит, нас уажәшьҭа амҩангагақәа рахь инақәҵаны, аҭыԥ ахь, аныҳәарҭа аҭыԥ ахь ицоит. Уаҟагьы иазгәаҭатәуп абри амҩан ишцо, иаангыланы, рыԥсы ааиҭакны, нас дырҩегьых амҩа иқәлоит. Избан уазхәыцыр, аха ажәытәла шьапыла акәымзи ишныҟәоз, џьара иаангыланы рыԥсы еиҭаркуан. Уигьы иара аҵакы амоуп, нас, аныҳәарҭа аҭыԥ ахь уанцо, убри аԥсшьара аангылара азыҳәан убри атрадициагьы иахьа имҩаԥыргеит. Аныҳәарҭа аҭыԥ аҿы аныҳәаҩ агәи агәаҵәеи кны аҩҿа аашьҭыхны дныҳәоит. Иазгәаҭатәуп агәи агәаҵәеи ада егьи акәац уаҟа аҭыԥ аҿы ишырымжәуа, абысҭагьы уаҟа ируӡом. Аҩнынтәи заа иҟарҵахьаз аҿахрақәа наргоит, аҟаб рӡуеит, иара аныҳәаратә мгьалгьы уаҟа агьама рбаӡом. Уи ҭӡыцыԥхьаӡа хәҭаала инамхны, аныҳәаҩ дасу алыԥха шәымаз ҳәа инадиркуеит. Аҩны ианнеилак, дасу рыҩнқәа рҿы рыхәҭаа акәац жәны, абысҭа уны еибаныҳәан инеидтәалоит, изыхныҳәаз агьама рбоит. Иуникалтәу Амԥараа рныҳәара ари аԥшь агаҿа аҟны инахдыркәшогьы ҩыџьа аиҳабацәа рыда егьырҭ зегьы аҭыԥ ааныжьны ианцалак ашьҭахьоуп. Зосими Валикәеи Амԥараа кәысҭхак-кәысҭхак анышьҭыхны амшын агаҿа инаҽԥынгылоит. Ҳҭацацәа ԥырхага рмоуа, ҳамца хәцәашьа амамкәа, ҳаӡӷабцәа ахьнеиуа аҿиара рыманы иҟало ҳәа, хынтә ирку акәысҭхақәа неиҿшьны амшын иарҭоит. Ажәанԥҳа илхылҵыз Амԥараа рыжәлантә абриала амшын гәылшьап аҟынтәи рыӡӷабцәа ҿырхуеит ҳәа ирыԥхьаӡоит. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, уахатәи ҳдырраҭара абри ала ихҳаркәшоит, анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз ҳәа шәаҳҳәоит.